How are you? Kys t'ou? Kys t'ou? How are you today? Kys t'ou jiu? Kys t'ou jiu? How are you this morning? Kys t'ou moghrey jiu? Kys t'ou moghrey jiu? How are you this afternoon? Kys t'ou fastyr jiu? Kys t'ou fastyr jiu? How are things? Kys ta reddyn? Kys ta reddyn? Are you tired? Vel oo skee? Vel oo skee? Are you ill? Vel oo çhing? Vel oo çhing? Are you ready? Vel oo aarloo? Vel oo aarloo? Indeed. Dy jarroo. Dy jarroo. Thank you. Gura mie ayd. Gura mie ayd. See you. Heeym oo. Heeym oo. Good night. Oie vie. Oie vie.